Witōm was piyknie, roztōmili. Dzisio wōm rzeknym wiersz, co w ôryginale sie nazywo Piosenka o końcu świata. Napisoł jōm Czesław Miłosz, a jo żech sprōbowoł tyn wielki, wielkucny wiersz przerobić kapkã po naszymu. Wy sami musicie ôcynić, jeśli mi sie to podarziło, abo niy. Pieśniczka ô kōńcu świata. Podle Czesława Miłosza. Po naszymu. W tyn dziyń, kej je kōniec świata, pszczoła loto nad kwiotkym nasturcyji, rybiorz sprawuje czyżyniec, kiery sie blyszczy, po morzu skokajōm wiesiołe delfiny, młode ciyrpki sie chytajōm rynny, a god mo złotōm skōrym, jakōm by mioł mieć. W tyn dziyń, kej je kōniec świata, paniczki idōm po grōncie z parazolami, ôżralec uż pōmału spi na kraju miedzy, wołajōm na ceście ci, co przedujōm jarziny, a łōdka ze żōłtym żaglym żynie do szumnej krainy. Hōśle do luftu szumnie grajōm, a noc z gwiozdkami ôtwiyrajōm. A ci, kierzi myśleli, że sie bydzie blyskać, a pierōny bydōm walić, fest sie sparzili. A ci, kierzi czakali jakisich znakōw, że bydōm trōmby na sōndny dziyń, żodyn niy wierzi, że to na isto uż terazy je. Pokiel słōnko a miesiōnczek sōm na niebie, pokiel ćmiyl wlezie do rōży wedla ciebie, pokiel dziecka sie rodzōm jako rōżoki, żodyn niy wierzi, że to na isto uż terazy je. Yny starzik, co mo biołe włosy na głowie, a mōgby być prorokym, ale ni ma, bo cały żywot robił ganc coś inkszego, wiōnże porwōzkym paradajki, a prawi: Inkszego kōńca świata na isto niy bydzie. Inkszego kōńca świata na isto niy bydzie.